Djavadjavay a mapuljat, na makaitjanan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Kulintu a tjaivililj, imaza i tua 13 a sulatjan, imaza i tua 1 karan patje 13 a karan. 哥林多後書13章1節到13節。Tucu uri ku sikin tjelulj a sema tjanumun. Vincikan i tua sisiu. Maya tucu a vincikan a sisiu. A kana kai a penuljat, nu madrusa matjelu a na pasekeljang na seminalu anga. Ka ku sikin musalj a tjalju tjanumun, ku inaivu anga, au tucu a i cadja aken tjanumun, uri ivu aken a pakasangas a pakipaupaulingaw tuazua mareka a sepasaliusaliu a kemasi tjaisangas. Katua zua zuma a mapuljat. Nu mumalj aken a sema tjanumun, inianga ka aken a uri pazeka tua nu pasalisaliu. A ku siaivu a maya tucu, ayatua kiqauqaung mun tua uri mana sikakeljangan tu ivuivu a paka tjanuaken ti Kilisitu. Pai ti Kilisitu inika remeljak tjanumun, na pupicul i tjanumun. Na remeljak a paqulid timadju ka sinipazuzika sa pacay. Ljakua valjualjutanan tua picul na Cemas. Pai namaya itjen uta a nakiteveljanga tjaimadju a na remeljak. Ljakua masanu manguaqan a tja kipaparangez tua picul na Cemas satje ka namayanga tjaimadju a valjualjut. Kinemenemu a nu varung, sa nu kipapapenet a kimadju tu ki izua nu saluan tua Cemas, tu ki neka. Nu inika mun a namaqipu tua sinikilingaw, tjara mun a kemeljang tu nakizang ti Kilisitu tjanumun. Au na saljing amen tu kemeljang mun tu inika men a namaqipu tua sinikilingaw. Au inulinuli amen tua Cemas tua inika nu sipasaqulip tua nu sikudan anga. Aicu inika manu saljing amen tu separunguaq amen. Kumalji a uri maqipu anga men tua sinikilingaw, na saljing amen tu pasusu mun tua nanguanguaq. Inika men a makayangata a paqecev tua kaqulidan a tulu tua nia kemudanga. Amin a nia lemakev tua kaqulidan a tulu. Nu remeljak amen saka napupicul mun, maleva men sakamaya. Ulja kemalja maqacuvungan, ayaya men a inulinuli tjanumun. Manasika a ku siayatucu a sematigami a kemasi cadja. Ulja inianga ka ken a patavung tjanumun, nu i tjanumun anga ken a pasusu tuazua sinipaparangez tjanuaken nua Malailai a picul. Ayaken, au azua picul uri sipaljavavaw tjanumun, inika uri siqipu tjanumun. A veliveliljan, lja vetjek, kalevalevau, ulja mun a namaqacuvung a sinzia. Kipalaingu tua ku sinipapupicul a kai. Sanitau a nu varung, au ki mun a kinizangan anga nua rukiljivakan, saka rupapusuljivaljivatan a tja Cemas. Ulja mun a pakatua nu macingkian a masasangusangutj tua nu sipasasukusukup. Aiyanga ayaya tjanumun a marka pinili nua Cemas a caucau a mapuljat. Kiqaung aken a na pakisumalji a paseqiljing ni Yisu Kilisitu a Malailaing, kiljivak nua Cemas, kintaudan nua tjaljaparavacan a Vavak, ulja na i tjanumun a tjara macidicidiljan, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 與基督同活。基督信仰與其他諸宗教最大的不同，就是坐在榮耀寶座上的上帝道成肉身，住在我們中間。 主耶穌成為僕人的樣式，通過十字架上的受難與死亡，成為窮困受苦者的福音。牧養是一種道成肉身的工作，軟弱則是十字架的語言，不是遠遠站著觀看，而是投身所處的環境，通過軟弱來見證上帝福音的大能。 當我們意識到主正在工作，而能有所回應、參與、樂在其中，並對他心存敬畏，就能在患難中生出忍耐。 忍耐又經過如火般的試煉，就生出了盼望，讓原本令人感到羞辱的十字架成為榮耀的記號。Sinaya tucu a kadjamadjaman, 與基督同活。 Sa tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 我是否願意為了他人的益處而道成肉身，在軟弱中依靠上帝的大能？ Sinaya tucu a kadjamadjaman, 我是否願意為了他人的益處而道成肉身，在軟弱中依靠上帝的大能？Sinaya, aicu a sinipakinemnem tjanuitjen, lja tjen a na gemalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw, saka kainuli. 親愛的天父，謝謝你透過主耶穌在十字架上的死，為我帶來永生的盼望。求你幫助我與基督同活，在他人的需要上願意謙卑奉獻，使我在軟弱中見證你的大能。 Maljimalji a rukiljivakan a nia Kama i tjaljivavaw. Maljeva amen tjanusun, maljimalji. Masizua tua su kaitan a Aljak a ti Yisu Kilisitu, a masizua tua sinipazuzika sa macay. Izuanga nia puzangalan, izuanga nia patipalaulautanga a nasi, maljimalji. Maljimalji, lja su pinusaladj aken, uri na kidjadjalan aken a palaulaut tua Cemas, tjai Kilisitu. Saka namayautan, masizua tua nakiparaing tjanusun, saka namitetukuan a kipagaugaw, uri na masizua tua ku remeljakan a papuligu tjanusun a nia Cemas, a su picul, palalautanga aya ken a kiqaung, saka maljimalji. Ku inuli pakata su ngadan ti Yisu Kilisitu. Amen. Maljimalji tucu a kadjamadjaman, na makaya itjen a miseselang, semupu a kilaruay tua kai nua Cemas, uri tja sikamakayan a tja pupicul, tja kemeljang tua kiljivak, tua tja puzangalan imaza i kacauan tua amin a tja Cemas a tja kilalaingan, aya ken a pasemalaw a papupicul a tisun a tiaken, saka maljimalji, uri na makaya itjen a na suliva tucu a tiaken ni adavan. 大家平安。